Day, pare! Oy, pare! Oy! Pare! Adi na ka ni didi. Imo ba, imo asawa, ginkuan ko. Ginupdan ko, naglain na niya tiyan. Kay kumain kamo, pare? Didto, kay naglain na niya tiyan, ginupdan ko. Ah. Day, ibibilin ko ikaw kan pare, kay malakat ak yana nga adlaw ngadto ha Manila, kay makuri dinhi iton panarabawan. Maupay kon aada hi pare yana, kay malakat ako yana ha Manila. Ibibilin ko ikaw. Ay naman pagpinasaway dida, ha, maaram ka naman nga ito akon pare, iton imo pare gihapon, nga high blood. Di, tara, tara, makatunog kita kay bangin ak mabayaan it sarakyan, tara, tara. Upaya naman, umatakar ka didto, ha? Ay kabaraka, day, kay iton akon kadto, trabaho. Atop man ini nga akon istambayan dinhi kay para pagkikita ko sa nuni ko ngadto. Maupay. Oy, pare. Oy, ano, pare? Maupay kay aanhi ka. Oy. Ibibilin ko unta iton akon asawa ha imo kon okay la. Di ba di? Oo. Ano di? Tingin ka. Kay tilakat ak ngadto ha Manila, kay may-ada ak trabaho. Ah, sige, oo. Oy, kay ngadto mag-iniha kay? Diri, mga tulo man la ka bulan. Ah, sige, didi kita mag-istorya. Sige, tara, tara, tara. Tara, didi kita, didi. Didi, pare, madi, uswag kamo dinhi ha akon, istambayan ko ini. Ah, sige. Ngadto, lisog ngadto, pare, day. Oy. Kay ano nga tigdaay ka man nga lumakat ha Manila? Ay, pare, iton kinabubuwasan iton akon asawa. Aw. Aw, ibibilin mo la anay ini ha akon hi madi. Oo, kay kuan, malakat ak, diri man pwede nga dad-on nakon ha Manila. Waray problema, madi. Kuan, madi, ha? Ano ni, madi, diri ni kuan? Diri masilan. Masilan pa naman ito, pare. Aw. Diri pa man nakuan, ah. Oo. Day, ay naman pagpinasaway kan imo pare, ha? Ay pagkinabaraka, pare, kan imo madi, areglaron ko ini. Oo. Nakaon ka man, madi, hin mga kanan dagat nga mga pagkaon? Oo, nakaon na kita. Aw. Ano man, pare, malakat na ako, kay bangin ako mabayaan iton igro. Oh, sige, sige. Hinay, pare, hinay. Ay pagkinabaraka it imo asawa, kay, ay kabaraka, ay kabaraka. Iday, ay naman pagpinasaway kan pare, ha? Makadi na ako, di na ak mag-iiha. Madi, mga pira man ito siya ka bulan didto ha Manila? Mga tulo ka bulan niya didto, pare. Aw, madi, bangin pinanarahulan ka it imo kalawasan. Bangin, turig mo na pamahuway. Didto la ni pare, tara, kay bisan kita mamahuway kay. Ani, o, turig man niya nga, undat kita, tara, tara. O, sige, sige. Ay, hala. Nahingalimtan ko paghatag hin budget kan Iday. Kakadion ko, babalikon ko. Kay bangin adto mag-inisog ha akon. Kakadion ko. Ay, hala. Waray naman dinhi hira pare ngan an ak asawa. Kadion ko daw, waray ko pa gud adto kahatag hin budget niya nga kaon niya, inang. Pagbinilngon ko daw. Ay, hain na an ak pare ngan an ak asawa. Pare! Day! Ay, nagpira na, inang. Day! Pare! Oy, pare! Oy! Pare! Adi na ka ni didi. Imo ba, imo asawa, ginkuan ko. Inupdan ko, naglain na niya tiyan. Kay kumain kamo, pare? Didto, kay naglain na niya tiyan, inupdan ko. Ah. Ano, pare, bumalik ka man? Diri, may-ada ak na kuan. Waray pagkahatag ha iya, pang-budget niya. Aw. Ada, ada, di, o. Pwede na kay, pwede na, o, 50 ini, paigoa na la ito, ha? Ikaw na't bahala. Day, ada, makadto na ako. Ah. Pare, ikaw na't bahala ha iya, ha? Oo. Salamat, salamat, pare, ha? Mapapaso, madi, ano? Mapapaso, tara. Pare, mapapaso. Tara, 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 kay, tara, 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 madi, makalakat na sayo. Oo, tara. Dali, madi.